ꓥꓪ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓮ ꓪꓵꓽ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓠꓬ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓒꓴ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓥꓳ ꓥꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓲ ꓡꓲ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓗ ꓘꓶꓽꓳ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓥꓸ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓗ ꓘꓶꓽꓳ꓿ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ The gate shut forever. Previously, ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓚꓵꓸ ꓞꓹ ꓟ ꓗ ꓘꓶꓽ꓾ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓟ ꓗ ꓘꓶꓽ꓾ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓚꓵꓸ ꓞꓹ ꓟ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡꓯ꓾ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓙꓲꓽ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓒꓴ ꓟꓽ ꓠ ꓥ ꓟꓽ ꓠ ꓕꓯꓼ ꓕꓯꓼ ꓟꓽ ꓠ ꓣꓳꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓟ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓟꓳꓻ ꓕ ꓔꓯ ꓟꓯꓼ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓒꓴ ꓟꓽ ꓠ ꓣꓳꓽ ꓥ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓒꓴ ꓟꓽ ꓠ ꓮ ꓡꓳ ꓒꓴ ꓟꓽ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓮ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓟꓵ ꓚꓲ ꓟꓲ ꓚꓬ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓚꓵꓸ ꓞꓹ ꓟ ꓗ ꓘꓶꓽ꓿ ဘုရားဖန်ဆင်းကတည်းကနေ ပိတ်နေတဲ့တံခါးကို ဖွင့်ပေးနိုင်တဲ့လူက ဘုရားသာဖြစ်တယ်။ ထာဝရစဉ်ထာဝရ ပိတ်နေသောတံခါးကို ဖွင့်ပေးပါ ဖွင့်ပေးတဲ့လူက ဘုရားဖြစ်တယ်။ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓪ ꓢ ꓙꓲ ꓟ ꓗꓳ ꓪꓲ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓟ ꓮ ꓟꓬ ꓘꓳ ꓙꓳ ꓥꓪ ꓢ ꓘꓳ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓮ ꓕꓯꓹ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓟ ꓢꓲ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓟ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓝꓲ ꓧꓪ ꓚꓵ ꓡꓰ ꓧꓳ꓿ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓪꓰ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓒꓬꓱ ꓧꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓓꓯ-ꓪ-ꓕ ꓪꓰ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓪꓽ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓔꓳ ꓛꓴ ꓛꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓓ ꓛꓲ ꓫꓵꓻ ꓛꓲ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓤ ꓠꓲ ꓡꓰ ꓫꓵꓻ ꓟ ꓗꓹ ꓥꓪ ꓤ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓻ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓡ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓚꓵ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓚꓵ ꓡꓰ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓒꓴ ꓐꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓟꓯꓼ ꓒ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓘꓶꓻ ꓡꓶ ꓟ ꓮ ꓟꓬ ꓮ ꓘꓶꓻ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓡꓶ ꓟ ꓦ ꓟꓯꓼ ꓒ ꓬꓴ ꓔꓴ ꓔꓴ ꓮ ꓠ ꓔꓲ ꓟ ꓕꓯ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓜꓽ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓬ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓒꓴ ꓟ ꓠꓹ ꓐꓯ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓗ ꓘꓹ ꓟ ꓒꓴ ꓩꓴ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓘꓶꓸ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓥ꓾ ꓖꓪ ꓢꓸ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓟꓲ ꓜꓲꓽ ꓟꓽ ꓘꓳ꓾ ꓕꓱ ꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓟꓲ ꓜꓲꓽ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓤ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓒꓴ ꓡ ꓓꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓴ ꓡꓲ ꓔꓲ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓙꓵꓹ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓐ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓯꓼ ꓠꓴ ꓐꓯ꓿ ꓖꓴ ꓫꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓴ ꓕꓽ ꓛꓲ ꓒꓳꓹ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ꓿ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓛꓵꓽ ꓔꓴ ꓡꓱ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓚꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓣꓳ꓿ ꓥꓳ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓛꓵꓽ ꓔꓴ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓪ ꓔꓲ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓥꓳ꓾ ꓪ ꓔꓲ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓚꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓴ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓛꓱꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓡꓲ ꓜꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓦꓵꓻ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓛꓱꓽ ꓟ ꓒ ꓥꓳ ꓡ ꓠꓬ ꓳ ꓥ ꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓔ ꓡ ꓡ ꓫꓵ ꓠ ꓛꓲ ꓖꓴ ꓥꓪ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓳ ꓡ ꓠꓲ ꓪ ꓜꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓛꓱꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓗꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓚꓲ ꓞꓹ ꓠꓽ ꓐꓯ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓱ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓫꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓥꓪ ꓢꓷꓸ ꓥꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓬ ꓥꓪ ꓡꓶꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓳ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓶꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓔꓱꓸ ꓡꓰ ꓔꓱꓸ ꓞ ꓔꓱꓸ ꓡꓰ ꓔꓱꓸ ꓞ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓒꓬꓽ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓶꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓔꓱꓸ ꓡꓰ ꓔꓱꓸ ꓞ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓚꓲ ꓞ ꓟꓴ ꓡꓰ ꓟ ꓛꓵꓽ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓙꓲꓽ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓴ ꓒꓴ ꓐꓯ꓿ ꓚꓲ ꓞ ꓟ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓸ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓽ ꓬꓯꓼ ꓠꓬ ꓪꓴꓽ ꓙꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓸ ꓙꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓕꓯ ꓚꓵ ꓡꓰ ꓟ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓚꓵ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓐꓯ꓿ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓚꓵ ꓞꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓒꓴ ꓐꓽ ꓡ ꓣꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟ ꓖꓳ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓙꓰ ꓪꓴ ꓫꓵꓽ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓟ ꓥꓪ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓸ ꓠꓽ ꓟꓵꓽ ꓪ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓖꓳ ꓟꓳ ꓞꓹ ꓡꓯ ꓖꓪ ꓛꓱꓼ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓛꓵꓼ ꓟ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓑꓱꓸ ꓟ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓗꓴꓷꓼ ꓟ ꓗꓪ ꓘꓶꓸ ꓠꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓟ ꓟꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓳ ꓞꓹ ꓡꓯ ꓖꓴ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓚꓵ ꓩꓴ ꓖꓳ ꓟꓽ ꓓꓵ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓮ ꓡꓯ ꓙꓰ ꓪ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓐꓬ ꓪ ꓮ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓐꓬ ꓪ ꓙꓰ ꓪ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓚꓵ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓢ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓟ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓚꓱ ꓗꓸ ꓡ ꓘꓳ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓫꓸ ꓙꓱ-ꓡꓲ-ꓘꓳ ꓡꓯ ꓫꓵꓽ ꓗꓳ ꓚꓳ ꓶ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓖꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓳ ꓚꓳ ꓶ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓶ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓓꓶꓽ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓫꓬꓹ ꓢꓸ ꓙꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓒꓴ ꓡ ꓐꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓟꓯꓼ ꓐꓯ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓟꓯꓼ ꓒꓲ ꓡꓳ ꓟꓯꓼ ꓒ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓡꓲ ꓟꓯꓼ ꓒꓲ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓒꓵꓽ ꓡ ꓝꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢ ꓢꓸ ꓐꓽ ꓒꓵꓽ ꓡ ꓓ ꓠꓽ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓡꓳ꓿ ꓢ ꓢꓸ ꓒꓵꓽ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓴ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓲ ꓡꓶꓸ ꓟꓽ ꓠ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓤꓶ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓯꓼ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓬꓯꓼ ꓒꓲ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓯꓼ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓕꓽ ꓓꓵꓽ ꓙ꓿ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸ ꓘꓶꓽ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓫꓸ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓕꓽ ꓓꓵꓽ ꓙ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓒꓴ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓮ ꓘꓶ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓚꓵ ꓞꓹ ꓟ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓫꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓶꓸ ꓟꓴ ꓐ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓕꓽ ꓓꓵꓽ ꓙ꓿ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓢ ꓙꓱ-ꓡꓲ-ꓘꓳ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓡꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓐꓵꓽ ꓡꓰ ꓟꓴ ꓠꓬꓲ ꓒꓽ ꓪꓽ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓖꓽ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓽ ꓧꓶꓽ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓧꓳꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓳ ꓚꓰꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓐꓱ ꓓꓴꓽ ꓪ ꓩꓴ-ꓡꓲ-ꓪ-ꓔꓲ ꓡꓰ ꓣꓴ ꓐꓬꓴ꓿ ꓧꓳ ꓛꓲ ꓞꓹ ꓞꓳ ꓞꓹ ꓠꓬꓲ ꓛꓳ ꓟꓯꓼ ꓒ ꓟꓽ ꓦꓴ ꓠꓯꓹ ꓔꓬ ꓦꓴ ꓠꓯꓹ ꓔꓬ꓿ ꓩꓴ-ꓡꓲ-ꓪ-ꓔꓲ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓓꓴꓽ ꓐꓱ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ꓿ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓠꓹ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓫꓵꓽ꓿ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓐꓹ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓞꓹ ꓜꓲ ꓓꓳ ꓞꓹ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓞꓹ ꓜꓲ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓯ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓯ꓿ ꓟꓽ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓔ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓢ ꓡꓲ ꓞ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓬꓲ ꓕꓶꓻ ꓬꓲ ꓖꓴ ꓟꓯꓼ ꓒ ꓖꓴ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓟ ꓛꓲ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓗ ꓘꓶ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓦꓲ ꓗ ꓪꓴ-ꓢ ꓧꓳ ꓗ ꓘꓶ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓳꓸ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓒꓴ ꓞꓹ ꓡꓯ ꓗꓪ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓥꓪ ꓡꓯ ꓞꓳ ꓕꓯ ꓟ ꓕꓱ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓒꓴ ꓓꓰ ꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓓꓴ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓟꓽ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓬꓲ ꓟ ꓘꓹ ꓔꓲ ꓔꓲ ꓗ ꓘꓶ ꓪ ꓙꓰ ꓪꓴ ꓢꓲ ꓗ ꓘꓶ ꓪ ꓙꓰ ꓫꓬ ꓪꓴ ꓒꓴ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓞꓹ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓟꓳ ꓘꓳ ꓕꓴ ꓪ ꓐꓰ ꓒꓴ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓳ ꓘꓳ ꓕꓴ ꓐꓰ ꓒꓴ ꓡꓳ ꓡꓰ ꓒꓴ ꓡꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓖꓳ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓗ ꓘꓶ ꓒꓴ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓙꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓪꓴꓸ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓖꓳ ꓗ ꓘꓶ ꓪ ꓙꓰ꓾ ꓠꓴ ꓒꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ ꓗ ꓘꓶ ꓪ ꓙꓰ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓙꓵꓻ꓿ ဒီနေ့ ကျွန်တော် ပြောတဲ့ ဒေသနာက ခင်ဗျားရဲ့ဘဝမှာ သင့်ရဲ့ဘဝမှာ ထာဝစဉ် ပိတ်နေတဲ့ ဖွင့်ဖို့ လိုအပ်သော်လည်းပဲ မဖွင့်နိုင်တဲ့ဟာတွေ ရှိခဲ့လို့ရှိရင် ဖွင့်နိုင်ဖို့ရန် ဘုရားရဲ့ တန်ခိုးအားဖြင့် ဘုရားတန်ခိုးအားဖြင့် ဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတာ ယုံကြည်ပြီးတော့ အဲ့ဒီတံခါးကို သွားပါ။ ရှင်ပေါလုက သူ ကြည့်ခဲ့တယ်။ ကိုယ်လိုပဲ တွေးထားမှာ ဟိုတံခါးကြီး ပိတ်နေတယ်။ အဲ့ဒီကို သူ မသွားဘဲနဲ့ ဒီတိုင်းနေနေ ပွင့်လာမှာ မဟုတ်ဘူး။ သင့်ရဲ့ဘဝမှာ ပိတ်နေတဲ့ တံခါးကို ဖွင့်ဖို့ အဲ့ဒီတံခါးဘက်ကို ဘုရားသခင်နဲ့အတူ သွားပါ။ အဲ့ဒီအခါကျလို့ရှိရင် ပွင့်လာတယ်။ ရှင်ပေါလုအတွက် တံခါးပွင့်လာ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓟꓵ ꓪ ꓡꓯ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓓꓳ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓓꓻ ꓟ ꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓓꓻ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓟ ꓐꓰ ꓙꓵꓻ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓠꓽ ꓗ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓗ ꓘꓶ ꓒꓳ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓗꓳ ꓪꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯꓸ ꓡꓱ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓜꓽ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟ ꓟꓬ ꓟꓬ ꓖꓴ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓶ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓗꓳ ꓪꓰ ꓠꓴ ꓙꓲ ꓗ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓠꓴ ꓚꓬꓴ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓬ ꓫꓴ ꓗꓴ ꓗꓸ ꓠꓯꓹ ꓫꓵ ꓩꓴ ꓡꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓴ ꓫꓵ ꓥꓯ ꓒꓬꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ AIDS ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓸ ꓟꓬ ꓫꓵ ꓖꓴ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓡꓯꓽ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓙ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓽ ꓫꓵ ꓠꓯ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓗꓸ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓙꓰ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡ ꓗꓳ ꓪꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓲ ꓟꓶ ꓤ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓣꓳ USA ꓪ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓲꓼ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓮ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓐꓶ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓑꓶꓸ ꓡ ꓔꓬ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓗꓸ ꓡ ꓢꓲ ꓟꓬ ꓡꓳ ꓡꓯ꓿ ꓥ ꓝꓲ ꓠꓬ ꓗꓳ ꓪꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓐꓽ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓡꓯ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓗ ꓘꓶ ꓒꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓖꓴ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓗ ꓘꓶ ꓒꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓪꓽ ꓪꓴꓻ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ꓿